Gvray jejú mvngú lú nì we vnvm vchvng rìé. Dèyaq gø svmi mvrvp shvnvng taq ró ngì nø pvkaqaqì sórí Gvray mòngkà tiqlang talv̄m wàí. Dèyaq gø tiqlùng wa íe wa we mvshǿl mvza taq shø̀nlv́m íe. Epesu kàru 4 tut 4 ciq lòng vrá tiqbaq rø̄lv́m íe. Namaq svng nø nøt vlǿmrà tiqlùng taq wa ègo bǿshà dø tiqdvchá góng gø tiqlùng wa íe wae. Vní kà wakà taq nø góng gø tiqpv̀n wa íe wakà shø̀nlv́m íe. Nøngmaq góng nø Gvray mv̀rshv̀m nvng vbóng dø vmv́nshaq íe. Wervt Gvray mv̀rshv̀m ríì we vsvng íshàe. Rvgù pvlàcè vbá dø vmv́nshaq í rvtnø gvzá vpǿ we góng íe. Vsvng shvngbe nø vbóng dø tiqpv̀n wa vmv́nshaq íe. Svng dvcì nø màbúngì, shø̀ngsha gø màbúngì, shø̀nkà gø màbúngì, vrá tónglaqyà gø vsháí nø màbóng we ínìgø Kristu vdùng taq nø tiqpv̀n wa tiqgóng wa íe. Galati kàru 3 tut 28 cì taq rø̄lv́m wàí. Namaq shvngbe nø Kristu Yesu vdùng taq tiqpv̀n wa èív́mshà. Yuda vsvng gø, Heleni vsvng gø, vshuq gø, shvlutshaq pèjøng gø, svmaré gø, lvngàré gø, rvwìnglv́m màvl. Wae, vnvm vchvng rìé, rvgaq taq màbóng dø vshv́m nìgø, Gvray móng tuqá mì ni taq nø tiqpv̀n kà wa shø̀n lú ngìe, tiqmv̀rshv̀m wa vpoá mìe. Wervt nøngmaq góng dvgàng nø Yesu taq caqshì ràe, Gvray nvng vzǿm shvla we góng í ràe. Vrá nøngmaq góng nø Gvray chø̀m, Gvray shànshér tø̀ng nø íe wa nø 1 Korintu kàru 3 tut 16 cì taq vrūshaq íe, rø̄lv́m wàí. Namaq góng nø Gvray shànshér tø̀ng nø èínøng nø Gvray pvlàcè gø namaq vdùng taq vl we svng mèshánøng. Nøngmaq góng nø vnvp mànvp lòng nvng mvcé Gvray v́l shvla we góng íe. Yesu Kristu gø shànshér pvlàcè gø gòng nø v́l shvla we góng íe, yúyú dvdvm shvlv́m mø̀í. Muqlàng koqkv́m pè v́l shvla we, rúng shvla we, rúngrà shvlá íe. Vrá tiqciq nø 1 Korintu kàru 6 tut 19 ciq taq namaq góng nø namaqò mø̀í wae, Gvrayò íe wae. Pø̀í vwv̄nshaq íe. Kristu shvwií vwv̄nshaq í rvt angkàng nø Gvray íe, Gvray cing we góng íe. 1 Korintu kàru 6 tut 13 ciq taq gø shagóng nø mvmv́ng mvshèr wàlv́m dvpvt mø̀í, vkàngpè svng dvzømlv́m dvpvt lè íe wae lé. Vrá 1 Tesalonia kàru 4 tut 5 ciq taq gø Gvrayí nøngmaq svng nø mvmv́ng mvshèr we wàlv́m rvt ègo bǿshà we mø̀í, shànshér dø cúnshì lúnlv́m rvt mv̀ng ègo bǿshà we íe wae. Nøngmaq rvcv́ngcè bø̀ng ríì we vsvng rì shvngbe nø shànshér dø v́lsháshì ràe, nǿm tuqtuq pv̀n tiqhan gø laq màvl wae. Mvshèr pà ní vcaq màdvzarshìlv́m íe. Nøngmaq góng mvshv̀n mvshér í yv̀m kvt nø Gvray v́l màshvla, shànshér pvlàcè góng màshvla, rúng mvnàm, v́l mvnàm we góng vpov̄me. Nøngmaq góng dvgàng shvngbe nø Gvray kaq shvrúngshàì nø vkàngpè kaq dvzøm rà we íe. Góng dvgàngrì taqkèní pvlèí nø shvla we kà shø̀nlv́m íe. Kwatì dø kí we kà laq bung lùng, mvtv́n mvdè kà mèshø̀nì, chá vle dvzìn nø nǿm tuqtuq kà mvshø̀nlv́m íe. Gvray kaq wa shvringlv́m pvlè í ràe, nøt dvgoqkà gø mvshø̀nlv́m íe. Vneí nø vnvp dø shvla dø yv́ng lún ràe. Vnàí nø Gvray mòngkà ètáò. Vpǿ we kà tá dvzaqshìlv́m waì. Wūrí nø shvla we bv̀nlì wàlv́m mènàná ni. Hí nø døngman tvrà taq dìlv́m íe. Vsvng mvgv́mrì mvngūshì yv́ng mèdini, màdu màbúng yv́ng dìlv́m hí vgv́nshì bø nìgø bvt nàwv́ng rà. Nøngmaq góng nø Gvray angshùng dø vrøpshaq vmv́nshaq í rvt nø Gvrayí gvzá shù ngò we íe. Wervt ring we, vpǿ we góng í we kaq svng mènàná ni wv́ng nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng pàmvrá nvmniaq mvshǿl mvza taq talv́m wàí.